À partir de cette grille, fini le Congo, tout est contrôlé par Elf, dans le plus grand secret. C'est ce qu'affirme l'ancien président de la République, Pascal Lissouba. Selon lui, le Congo ne savait même pas combien de pétrole était extrait de son sous-sol. Nous ne savons rien de ce qui se passe et nous n'avons même pas la quantité du pétrole qui sortait de notre pays, nous ne la connaissions pas. Vous voulez dire que les autorités congolaises... Les autorités congolaises ne la connaissaient pas. Ne connaissaient pas la quantité de pétrole extraite de leur sol ? Par quel moyen ? Une seconde chose, c'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation depuis des siècles de l'Afrique. Pas uniquement, mais beaucoup vient de l'exploitation de l'Afrique. Alors, il faut avoir un petit peu de bon sens, je ne dis pas de générosité, de bon sens, de justice, pour rendre aux Africains, je dirais, ce qu'on leur a pris, d'autant que c'est nécessaire si l'on veut éviter les pires convulsions ou difficultés avec les conséquences politiques que ça comporte dans le prochain avenir. Et un pétrolier de 100 000 tonnes, cela représente près de 100 millions de francs qui échappent aux caisses du pays. On appelle ça une cargaison fantôme. Interrogé sur la question, Loïk Le Floch-Prigent ne dément pas qu'il y en ait eu. Il y a des cargaisons qui sont produites et qui n'ont jamais été officiellement. Voilà. Donc, c'est des choses qui sont arrivées, bien sûr, dans le passé. Mes chers compatriotes, je suis en difficulté. Je me bats contre la mort, mais cependant, je vous demande de vous lever pour le changement. Je ne serai pas battu pour rien. Battez-vous. Je ne serai pas battu pour rien. Levez-vous comme un seul homme. Faites-moi plaisir. Je me bats sur le lit de mort. Vous aussi, battez-vous pour votre changement. Allez-y. Il y va de l'avenir de vos enfants. Battez-vous. Merci. À mon avis, après analyse, je pense que le président Lissouba n'était pas prêt à organiser une élection présidentielle. Je crois qu'il cherchait l'application d'un article de la Constitution qui disait que si pendant la campagne électorale l'un des candidats venait à mourir, le président de la République était autorisé à proroger son mandat et à renvoyer l'élection à plus tard. Je crois qu'il cherchait, à mon avis, cet incident-là pour que l'élection n'ait pas lieu. Parce que moi, je pense qu'il n'était pas sûr de la gagner. L'objectif, c'était Denis Sassou Nguesso. Neutraliser Denis Sassou Nguesso. Ah oui, neutraliser Denis Sassou Nguesso pour que l'élection n'ait pas lieu. C'est pas un secret qu'il y a ces éléments de l'armée angolaise qui sont dans le pays, qui nous ont apporté leur soutien dans la dernière phase. Pas un secret qu'il y a ces éléments de l'armée angolaise qui sont dans le pays, qui nous ont apporté leur soutien dans la dernière phase. Pas un secret qu'il y a ces éléments de l'armée angolaise qui sont dans le pays, qui nous ont apporté leur soutien dans la dernière phase. On ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Donc, nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin. 97. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? Et c'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. I am not come here to battle and to struggle. I came here to help my country to develop themselves. Bon, voilà, ça c'était Roddy Ricch, The Box. He never sold it, he never, he never. C'est-à-dire que c'est simplement quelqu'un qui n'a jamais vendu son âme, quoi. Hein ? C'est ça. L'âme, c'est the soul. Il n'a jamais vendu son âme. Il n'a jamais vendu son âme à qui ? Ben, vous comprenez ? Aux loges. Hein ? Aux loges. Excusez-moi de mon habillement parce que je reviens du gym. Comme tout à l'heure, vous avez vu, nous avons brûlé plus de 700 et quelques calories en 1 heure et 5 minutes. That was nice. Today was a good work. 715 calorie we just burned. 715 calorie. And we did it by running about 4.32 miles, and we did it in 65 minutes. So 1 hour and 5 minutes. Again, today was 715, 715 calorie. Again, we did it by running 4.34 miles in 65 minutes, so 1 hour and 5 minutes. That was a good job, buddy. Keep working hard, hard, hard. Push, push, push. You gotta face what you call lion. See that? You gotta prepare yourself. Our Congolese people from the south, prepare yourself. You gotta be fit, strong, and especially mentally strong. Prepare your mental, right? Because we're gonna be facing a tough time in the days that coming. See you later, brother and sister, and mother and uncle. C'est férié aujourd'hui ici au Canada. On appelle ça Labor Day. Donc c'est comme un peu la fête des travailleurs chez vous en Afrique et puis en Europe, c'est-à-dire le 1er mai. Bon, voilà. Roddy Ricch n'a jamais vendu son âme. He never sell his soul. Voilà. Il n'a jamais vendu son âme aux loges, aux loges franc-maçonniques. Parce que les gens pensent que pour avoir de l'argent, hein, comment fermer d'un côté, hein, un instant. Donc les gens pensent que pour avoir de l'argent, les honneurs, les grades, les promotions, il faut forcément rentrer dans les loges franc-maçonniques. La politique, il faut forcément que vous intégrez des loges pour avoir la promotion. Il y a d'autres personnes qui doivent se transformer en gay ou en lesbienne pour faire partie des LGBT, pour avoir la promotion. Mais il y a des gens qui n'ont jamais vendu leur âme, hein, au diable dans le système de pratique pour avancer. Vous voyez, la vie, c'est un choix. Hein, on nous donne un choix. Il y a le choix de demeurer intègre toute sa vie, donc accepter parfois vivre des difficultés, hein, pas de promotion, pas d'argent, mais on essaie de conserver son état mental, son état même de la spiritualité. Bon, il y a d'autres personnes qui font leur choix. Ils choisissent le chemin le plus facile par des accointances à travers les loges, ainsi de suite. Donc la plupart de ces gens-là arrivent à devenir riches, mais par le chemin obscur, donc qui nécessite même les âmes, hein. Donc ils arrivent à donner les parents de leur famille dans le contexte des sacrifices et des rituels, et pour faire briller une étoile qui n'a jamais brillé en réalité. Vous comprenez ? Hein, c'est ce que Roddy Ricch nous dit dans sa chanson. Et cette chanson, vous pouvez la retrouver sur YouTube. Sur YouTube. Le titre, c'est The Box. Voilà. Mes chers amis, ah, les Mbochi ont sorti leur porte-parole. Mais j'ai pas envie de citer le nom. Vous comprenez de qui je parle. Autrefois, mais il était un débrassiste, hein, un membre de la loge, il faut le dire comme ça. Les adeptes du Congo un et indivisible, ils sont aux abois. Puisque nous, dans l'unité du Sud, même dans le contexte de la Fédération Sud-Congo, nous avons compris le jeu. Hein. Et ce que nous avons fait, c'est que nous avons donc déniché l'homme de son trou. Nous avons mis donc de l'eau chaude dans le trou dans lequel il se cachait. On a mis du steam, donc de la vapeur d'eau. Hein, on comprend ça, chers amis. Donc une température supérieure à 100 et quelques degrés. Et nous avons sorti l'espèce de concret-là qui se cachait dans le trou, qui venait avec des analyses biaisées pour endormir les Kongo que nous sommes, nous les sudistes. Nous avons vu cet homme. On l'a observé, on l'a observé. Mais en l'observant, il pensait, parce que toutes les fois qu'il y avait une quelconque conversation avec nous, l'homme enregistrait les communications et vendait auprès de leurs, les Mbochi là-bas. Que non, mais je contrôle ces petits-là. Hein, comme lui nous appelle petits. Je contrôle ces petits-là. Ils croyaient nous contrôler. C'est ce qu'ils croyaient. Dans leur discours, ces gens-là ne nous vendaient que Mokoko. Mais là, ils viennent de sortir tous. Et il vient maintenant de nous montrer son vrai visage, mes chers amis. Le visage qui était tellement caché, comme on l'a déniché de ce trou, du trou dans lequel il était caché, on l'a exposé à notre peuple, on l'a dit, le voilà. Et là, l'homme vous sort toutes les qualités, toutes les qualités possibles. Ah, mes chers amis. Un dangereux, le Mbochi demeure un Mbochi. Un nordiste demeure un nordiste. Le nordiste est dans la conservation du pouvoir au clan au nord. Mais nous, on leur a dit, les adeptes du Congo un et indivisible là, vous allez aller le faire ça chez vous, là-bas au Nord Congo. C'est quoi votre problème avec le Sud ? Et ça démontre que vous ne pouvez jamais survivre sans le Sud. Voilà pourquoi vous avez mis le projet Mouébara. Vous avez laissé votre homme, par le biais de votre intellectuel, votre philosophe, que nous appelons Théophile Obenga, le professeur Théophile Obenga. Vous avez mis ce plan pour exterminer les Kémites Kongo. Voilà leur plan. Et ils ont mis leur porte-parole pour nous berner. Tous les jours, il vient avec des analyses biaisées. L'homme est parfois, comme l'a dit certains Congolais, est dans un état d'ébriété pour nous fustiger, faire semblant. Maintenant, vous comprenez maintenant l'astuce qu'ils sont maintenant en train d'utiliser. Là, maintenant, les Mbochi l'ont dit, hein, que va maintenant encore piocher dans le Pool. Ah, mais regardez, c'est incroyable. Donc ils viennent maintenant avec une politique, hein, la stratégie du serpent Mbochi, nordiste, qui déteste le Kongo que nous sommes. C'est aujourd'hui seulement qu'ils ont compris qu'il y avait un père d'indépendance qu'on appelait le président Youlou. Voilà leur ligne de conduite désormais. Ils vont maintenant du côté de Youlou pour dire non, on ne peut pas trahir Youlou. Il faut être dans l'esprit de la nation. Mais ces mêmes Mbochi-là n'arrivent pas à honorer le président Fulbert Youlou, qui est le père même de cette nation-là. Ils n'arrivent même pas à construire un mausolée pour le président Youlou, pour pouvoir honorer le président Fulbert Youlou, là même dans leur entité qu'ils appellent la République une et indivisible. Vous comprenez ça, hein ? Hein, Joseph ? Ah oui, oui, oui. Bon, mais bon, j'ai toujours, ça c'est Pitloy qui dit il faut un peu de l'eau chaude. Oui, j'espère. Bon, mais c'est normal, hein. Vous comprenez qu'il y a beaucoup de choses, et puis bon, voilà. Je prends un peu, excusez-moi, je vais prendre une gorgée, hein. C'est incroyable, hein, mes chers amis. Suivez bien la ligne des Mbochi, hein. Des manipulateurs nordistes que vous êtes. On vous a eus. Vous avez cru manipuler notre peuple. Vous vous êtes barricadés dans des analyses, or que vous étiez là en train de jeter les grains de sable ou des grains de riz. Vous étiez en train d'attirer les poules. Le coq approche, vous lancez les grains de sable, de riz. Yandi ke dota, so, yandi me kukwiza diaka. Ba me kulosa ya kaka. Ba Mbochi. Mayela ya Nkadi ya Mpemba, Mutantu, Mukuyu, beto me kubakula, me kubasisa yaw. Ba me kuma na kusosa nkumbu ya nani? Ya ngana ya Président Youlou. Président Youlou me kuma muntu ya mbote na bilumbu yai. Bilumbu nyonso. Muntu ya bawu yina kuza zonzanga na basinga ya bawu. Yina beto me kuna kubasisa na kati ya dibulu, mutindu mwa mpuku ya kubola. Beto me kutula maza ya tiya na kati. Mpuku me kubasika. Beto me kulakisa ya na bantu ya beto ke beno kutala muntu ya ke na kuwuna beno ntangu nyonso. Ya intu ya bawu ya kele kimfumu kuna ya na zulu. Ni bawu ke kukanga babimvwama. Ni bawu ke kubumba, kusadila babimvwama. Bambulumbulu ya bawu. Kansi nge musi Suda, Musi Kongo, a nge na kuzwa dimpa, asiki mpia, na kuzwa kisalu, asiki mpia. Nge kele kuna mutindu kaka muntu, mutindu kaka kimpumbulu. Yina bali na kubaka ntangu nyonso, kukwabula intu, kuzenga maboko, kuzenga makulu. Kunata mfwilulu, bidilu, manyongo na kati ya makanda ya beto na Suda, ntangu nyonso. Mayele ya bawu ni yina, bawu ba nani, bawu ba Mbochi. Beno kuwa batata na mama. Ba me kuma kwenda kubaka nkumbu ya ngana ya nani? Ya Tata Youlou. Tata Youlou bubu ya me kuma muntu ya mbote na mantwala ya bawu. Bawu ba nani? Ba Mbochi. Mutindu mu ke kutubilaka beno. Ba Mbochi ni ba nani? Ni bantu nyonso tu yina ke vandaka na zulu ya maza. Munu na munu, mu ke baka bawu nyonso ba Mbochi. Samu ti ndiatulu ya bawu ya kele kaka ndiatulu mosi. Nzonzolo ya bawu kele kaka nzonzolo mosi. Bansalulu ya bawu kele kaka nsalulu mosi. Mitindu ya bawu ya kele kaka mutindu mosi. Ni kuna munu ke bokilaka bawu ba Mbochi. Muntu ya bawu, ba me kutuba na muntu ya bawu, oh, nge kwenda zonza diaka kuna, kwenda kubasila nkumbu ya Youlou. Ba me kukuma kuna, ba kubasi kubaka ya na ngolo, na bubandi, na bukanai. Yo Kongo kele ya kukabula ve, beto ke kunwana na kukabula Kongo yina ve. Batata na bamama. Beno tuba na bawu ti ntangu me kuluta. Yina beto ba na vandaka na nsatu ya kubumba Kongo yina. Beto me kubakula bamambu mingi. Bansalulu ya bawu, banzonzolo ya bawu, bandiatulu ya bawu, mayindu ya bawu, ya kele ya kintwadi ve. Ba me kuma kwenda kuvumbula mpeve ya ngana ya Tata Youlou. Ni mpeve yina mpe me kwiza kulwengisa beto bantu ya Suda, mpeve ya ngana kutuba, Pongi, Kayi, Birangi, Olga, Tika ya Zinga ya ntete, Makoso ya tanu, Tata Nitu, bantu ya beto. Yai ni ntangu na beno na kutelama na kunwanina bantoto ya beno. Na kunwanina babantu ya beno. Na kunwanina bimvwama ya beno. Ni bampeve ya batata ba Youlou me kuvutuka. Bampeve yina ya batata Massamba-Débat me kuvutuka. Ba me kukuma kuna. Ba me kubasika. Batata. Oh, faut beto kuvutula nzonzolo ya Tata Youlou na Opangault. Opangault ni yandi na vandaka na nsatu ya kubaka bantoto yina kele ya yandi ve, na zulu ya maza kunata ya na sika ya ba wena Bangui. Ya me kuma na bawu ti, oh, Kongo ya me kuma kubumama. Kongo ya kele ya kukabula ve. Beto me kuma na kunwanina Kongo. Ya me kuma na ba, ba kuma se kutuba ti Kongo ke ya kukabula ve. Ni yandi kuma se kutuba yaw na ngolo. Yina ke na kulakisa ti ke bwatu ya bawu me kukota maza. Bwatu ya bawu, matadi ya ngolo me kukota na kati. Bwatu, nyamba ya maza me kunwa yaw. Ba ke na kudiama na nyamba ya maza. Matadi ke na kunata bawu na isi ya nzadi. Nzadi ke na kunwikisa bawu maza. Bawu ke na kulemana. Ba me kuma kutuba, oh, Tata Youlou vandaka muntu ya mbote. Tata Youlou ni yandi yina kunataka bwana yango ya bawu ya Kongo ya mosi, ya kintwadi. Kongo yina ke na kudanisa menga ya Musi Kongo. Kongo yina ke na kunata mfwilulu, bidilu na kati ya makanda ya Musi Kongo. Kongo yina ke na kuzenga bainti yina ke kubutaka bambuma ya mbote na Musi Kongo. Kongo yina ke na kutula ba poison na kati ya bamaza. Kongo yina ke na kutekisa bantoto ya Musi Kongo. Kongo yina ke na kumanisa bamfinda na kuzenga bainti ya Musi Kongo. Kongo yina ba Mbochi ke na kufwa bibulu. Kongo yina bampasi me kukota, bisalu me kukondwa. Kongo yina bidilu, mfwilulu ke na makanda. Kongo yina me kukondwa balupitalu na Musi Kongo. Kongo yina Musi Kongo me kukuma kaka mumputu. Mwana ya kisalu yina ke kukusunaka basapatu ya bawu ba Mbochi, yina ke kukusunaka babinkoso ya bawu ba Mbochi. Ni yina ba ke na kutuba. Ba me kuma kuna kulengila nkumbu ya ngana ya Tata Youlou. Mais samu na inki ba ke na kusala yaw? Samu na kukwenda kuna na mbanza ya le Pool, ba ke kanisa ti bampangi ya beto Balari to Bakongo ke kubaluka, ke kuwila bawu, na kutubila bawu ti, oh, beto ke kukwiza samu beno kuma se kutuba nkumbu ya Youlou, samu beno kuma se kutuba nkumbu ya Massamba-Débat. Mais kansi bawu ba Mbochi ke na kukondwa na kutunga inzo ya mbote yina ba lenda bantu ke kukatuka na inza ya mvimba na kwenda kuzitisa mfumu yina ba ke na kusosa kutula diaka na zulu, Tata Youlou. Ba ke na kukondwa na kutunga musée. Ba ke na kukondwa na kupesa buzitu. Ba ke na kukondwa na kusala même ti kilumbu nyonso, na kilumbu mosi na kati ya mvula, ba kusola kilumbu mosi yina ke kupesa buzitu na yina vandaka muntu, yina vandaka mfumu ya nene na Kongo ya bawu yina. Beno kuwa batata. Yayi ke kaka mbatukulu, ha? Yayi ke kaka mbatukulu. Samu ti beto kele na diambu mingi ya kuzonza na diambu yayi, mais kansi beto ke kuvingila ntete bilumbu ke kukwiza na kwiza kutubila beno yawu. Beno tuba na bawu, ba Debrazistes me kunwa nyamba ya maza. Ba Debrazistes, matadi ke na kunata bawu na kati ya nzadi. Beno kuwa batata na mama. Nyonso tuni ba komase kusala mpamba mu mpamba. Samu ti mpeve ya Tata Youlou me kunyonga mingi, me kukwiza kukotila na beto, bantu ya beto ya Kongo. Beto kele na nsatu ya bawu ve. Ni ba komase kunwana, oh, beno kukatuka ve. Oh, ba me komase kudila. Beno kutala bizizi ya bawu. Ba komase kudila. Na muntu ya bawu yina kwiza tubaka ba diambu ntangu nyonso. Yina ke kanisa ntete ti yandi kulutila beto Musi Kongo na mayela. Ba komase kudila. Ba komase kudila. E na mayele ya bawu ya nkadi a mpemba mutantu mukuyu, ba ke na kukanisa ti beto kele bantu ya fioti. Beno tuba na bawu. Nyonso beno ke na kusala mpamba mu mpamba. Mpamba mu mpamba. Beno tuba na bawu. Nyonso ba ke na kusala mpamba mu mpamba. Mpamba mu mpamba. Beto me kukuba, beto me kutala mpasi, bidilu me kubula, manyongo me kubula. Yayi ni ntangu na beto na kutelama, na kunwanina bantu ya beto, na kunwanina ndandu ya beto. Yayi kele diambu ya ndandu. Yayi ni diambu ya ndandu. Yayi kele mambu ya ndandu. Ndandu ya Musi Kongo ya kele kubumba Musi Kongo. Ndandu ya Musi Kongo kele kubumba bantoto ya Musi Kongo. Ndandu ya Musi Kongo kele matadi ya ntalu, bimvwama, yina Nkwa Lulendo, Nzambi Mpungu pesaka Musi Kongo, yandi me kutuba Musi Kongo yayi kele ya nge, baka yawu, sadila yawu, dikisa bana ya nge, tunga, ngengisa suda ya Kongo. Ni bawu ve ba Mbochi kwiza kutula yawu kuna. Bankaka ya beto, bankoko ya beto, zabaka ba Mbochi ve. A bawu na kuzaba ba Mbochi, asiki mpia. Beno kuwa batata na mama. Musi Kongo ke na kusosa ndandu ya yandi. Beto me kuvanda na bawu, ba me kuvanda kuna 48 ans na kimfumu yina. A bawu na kupesa Musi Kongo maza, asiki mpia. Na kupesa Musi Kongo INELCO, asiki mpia. Na kupesa Musi Kongo kisalu, asiki mpia. Na kutungila Musi Kongo lupitalu, asiki mpia. Na kutungila Musi Kongo likole, asiki mpia. Nyonso ba me kusala, kuvidisa, kumwangisa, kubebisa. Nyonso ba me kusala, kunata bidilu, manyongo, kukwamisa beto ntangu nyonso. Ni yayi ba ke na kubenda na kutala, ba me kubanda kukwamisa beto na ngolo nyonso, na kusosa kutekisa bantoto ya beto nyonso. Ni kuna Musi Kongo me kutelama. Ntangu Musi Kongo me kutelama, bawu ba Mbochi ke maseko na kubokila uda, oh, fo beto kunata mpeve mayinu ya Tata Youlou, ina vanaka na Kongo ya kintwadi. Kansi ba kena kulemana na kuzitisa Tata Youlou ina. Ba kena kulemana na kutungila Tata Youlou ndiambu ya mbote. Inzo ina, bantu ke kukatuka na insi ya nzenza, ke kuza kutuba ti yandi yayi vanaka mfumu ya ntete ya Kongo ya bawu ina. Ni yandi kunataka Kongo ya bawu ina na kati ya lipanda ya luvunu ya mayuya. Ba kena kukondwa na kupesa buzitu ina, na kuzangamisa Tata Youlou. Ba kena kukondwa na kupesa Tata Youlou ngolo ina, na kuvutula mpeve ya yandi na kati ya Kongo ina. Kansi bawu kena kupesa ngolo na nkadi a mpemba mutantu mukuyu, muntu ya mudaume ina ba ke bokila Sassou Nguesso. Nyonso ba kena soso na kubaka nkumbu ya Tata Youlou, na kunata ya kuna, a bawu na kununga, asiki mpia. Tata Youlou me kupesa bawu mungongo, me tuba na bawu, koto. Beno kuwa batata. Donc, beno kulanda diambu ina ve. Nzila kele kaka mosi. Nzila ya mpulusu, ya lusalusu. Nzila kele kaka mosi. Nzila ina kena kunata beto na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Mutindu beto tubaka na bilumbu me kuluta. Tata Nzambi kuluengisaka me kutuba na Musi Kongo, kwiza kukota na bwatu ya Noa. Samu ti kitembo ya nene, nyamba ya maza kena kunata. Yayi nge na kuvuka, fo nge kuvana na kidimbu ya mwana ya Isaeli, mutindu mbazi ya Tata Nzambi kwizaka kuna na Isaeli, kuna na kati ya Ngipiti, na kufwa mwana ya ntete ya bawu bantu ya Ngipiti, na kulakisa Farao ti nge lutila ve ngolo na Tata Nzambi. Na babana ina, mbazi ya Tata Nzambi kwiza kubaka, mbazi ya lufwa ina na fisaka, mwana ya Farao vanaka na kati. Ni kuna ni me kutuba na beto na beno. Beno kukota na kati ya bwatu ya Noa, samu beno kuvuka na nyamba ya maza. Beno kuvuka na kitembo ina kena kunoka na bilumbu kena kukwiza. Ni kuna ni me kutuba ti, yayi me kuma na nge, Musi Kongo, na kutula kidimbu ya menga ya kimeme na mwelo ya nge. Samu ti yandi kena kunata muntu ya ntete na kati ya makanda ya nkadi a mpemba mutantu mukuyu na bawu ba Mbochi. Ni kuna beno me kutala kitembo ina kena kuningisa bawu, bayina vanaka na kati ya luvunu, na kati ya mayuya, me kubasika na kati ya mabulu ya bawu, ba komase kulakisa beno bizizi ya bawu. Mutantu beto me kuzaba, nkadi a mpemba beto me kuzaba, Satana ina beto me kutala, beto me kuzaba, me kubasika na bambazi ya yandi, bantu ina ke kwiza kumwangisa bansangu ya Satana na kulalisa Musi Kongo pongi ya inda. Beno kuwa batata na bamama. Donc, mu ke kuvanda mingi ve. Kansi bamambu kele mingi ya kutuba. Mais beto ke kubumba yawu ntete na kutala wapi mutindu bawu ke kukwizila na diambu ya mansukina. Samu ti mayele ya bawu ba me kukubingisa déjà yawu. Mbazi ya bawu, muntu ke kwiza kutubaka badiambu ya bawu me kwiza kutuba yawu na banzonzolo ya yandi. Kansi beto me kubumba ntete kitini ina na bilumbu ke kukwiza. Mwisi Kongo, tatamana na kukuma Kilemba Nzawu. Mwisi Kongo, nge kele kokoko Kongo ditadi. Bawu mutindu beno me kutala, ba me kubaka kifwanini ya bawu ya Nzawu. Kansi mwisi Kongo kele Kilemba Nzawu. Beno kuzaba. Mbongi kena kukondwa kulalisa bawu bapongi. Mbongi ina beto me kusala ya bana ya Suda, na kuyidika diambu ya beto, ba kena kukondwa na kulala bapongi na diambu ya mbongi. Ba me kufilisa muntu ina ke kwiza kutubaka na bamambu ya bawu. Nzonzi ya bawu me kwiza kutuba kuna. Ah, ba komese kusala mbongi ya kukabula Kongo ya kintwadi. Kongo kele ya kukabula ve. Beno tuba na bawu mpamba mu mpamba. Koto. Matondo na ngwiri wa mbote, bika Tata Nzambi kusadisa, beto me kutatamana na kuma, kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi. Mwisi Kongo, tatamana kuma Kilemba Nzawu, Nzawu ke kukondwaka kubasisa Kilemba Nzawu na insi ya ntoto. A Nzawu na kubasisa Kilemba Nzawu na insi ya ntoto, asiki mpia. Mutindu mpangi ya beto ya mbanza ya Trump me kutuba awa, to na mbanza ya Biden, Rodi Rock me kutuba, kutekisa ve mwelo ya nge na binzambi-nzambi, kutekisa ve kimpeve ya nge na Mumbochi, na diambu ya lumeya, mais lumeya ina kele ya bawu ve, ya kele ya bimvwama ya nge mosi. Si nge me kutekisa mwelo ya nge na binzambi-nzambi ya bawu, samu nge kuzwa lumeya ina, ina nge zola kuzwa na nzila ya mbote. Ina mwisi Kongo kena kuvutula Bakongo kintwadi na kutunga insi ya mona. Ya kele kaka mpasi ya nge, nge me kwenda kusola nzila ya Satana na mpamba mu mpamba. Kutekisa ve mwelo ya nge. Nata mwelo ya nge na nzila ya Tata Nzambi. Tatamana na kiminu. Tatamana na kiminu. Kiminu ni yau ke kunataka na nzila ya mbote. Kiminu ni yau ke kufungulaka babweso nyonso ya mbote. Kiminu kele diambu ya ngolo. Tatamana na kiminu ya nge. Zaba ti Nzambi kele ya moyo. Zaba ti Nzambi kele muntu ya nene. Tula yau na kati ya intu ya nge. Matondo mingi, kaka na bilumbu ke kukwiza, abuo, pia. C'est notre pays à nous tous. On ne peut pas prendre seulement les gens, le même parti et les autres. Mais il y a une chose que je veux vous parler, une chose. Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Peut nous aider. Quand on est engagé, la peur s'estompe. Quand on n'est pas engagé, la peur occupe le lieu qui devait être rempli par l'engagement. Je pense aux sportifs engagés, je pense aux militaires engagés, je pense aux femmes engagées dans leur ménage, engagées dans l'éducation de leurs enfants. Elles n'ont pas peur. Elles n'ont pas peur. Les engagés n'ont pas peur. Et si nous, Église aussi, nous étions engagés, nous n'aurions pas peur. Même sans être Saint Ignace qui désirait le martyre, nous serions audacieux pour dire aux politiciens, même aux politiciens de nos ethnies propres, que ceci n'est pas bon, quitte à ramasser des gifles, quitte à être persécuté, mais on n'aurait pas peur. Je pense que la peur, c'est l'expression d'un vide, d'un manque d'engagement, et donc d'un manque d'amour, parce que celui qui aime ne peut pas ne pas s'engager. Quand on aime Dieu, on s'engage. Quand on aime la nation, on s'engage. Quand on aime les autres, on s'engage. Quand on n'aime pas, pourquoi s'engager ? Et je vous dis, aujourd'hui, je vous le dis, nous avons eu le général Dabira, moi et le colonel Mbongo, qui était à la sécurité militaire, nous avons eu à rendre compte au cours d'une réunion de commandement présidée par le président de la République de ce que des assassinats étaient commis et qu'il fallait prendre les mesures pour faire cesser cet état de choses.